Betote Kafi televizhine pirogiraame dabbechina'ot. Kafi kiinoon gubbotte iboshemmona wudde geeciimmona worgan kimmi xaweena'on yechitone. Kiino noonona barbare xaweena'on yechiti ebi iipheena'o koora yechitommon tuniyaanoon woddeena'o dane beeto qaaroonane. Ebosh beeto wotta Kafi ogogeena'o qocoona gibene yaabechina'o ebommono boono konaatittinoyich aajjii beeti qillasheena'o waaniye. Boommashiino daggooche ikkeeno anaachi buuche kayeeno qanna'ona iibbotun ya'a no giddiit Geesheraano Abejje Bashine. Bo dane beeto geeshi dubbiyooch tunemmona boshi ijjetu maayite balla aacha shabaatte maarena sotiijji'i Kafi qoce mikkire kexona geeshiraashittinoon bo danetooch beddaaha ti bo kechi ashichon bo kitaamite echona ebiyeno Kafi macce geeciimmi kiinoon nooch qoodiyemmi noone. Hini programoona ikke badda ayinibe bare badda miici emiri alla eboommi kiinona xawo nooch beeto negeti urgane be doondanemmo ittoshine aa gibano. Kafi geejjo aafi taatittine shafiroona haaraa guttoona haaraa shimitte woraafenoona koceetone. Eboshiche ikko wotta no iibbeeno Abejje Bashi Kafi qoce mikkire kexona daneti geeshina geeshiraashittinoona yishe iibeeti kiinoone. Ekiyaabichi ii geeshiraashittino boono waan waato gaata timootinoona bare xaweenooch geemmonoone. Ebaroone andeetti gatte toomon hini Kafi amittino diccemmoch meeto bii kaatkaattoona ittiyo baro. Wodde yullo yulle beete. Are yullo yulleqqi beeti ashi raggooche ikko taane. Ara yixiyo 98ba. Kafi amittino beetmo koce hoba getone. Dambe bi Boongi Shambeto, maalet Boongi Shambeto toonone Gojebe shiillooch. Kiceyaqaano Kafecho bi betooche waatenane. Emmoyoni Kafechi amittino kotteto alle yagitmo waatena, shaci bo nooyito waata moyon waayehon. Kooretona de 98ba giddita. Tabatto qaga sane awuddochi ashiro bedday awudde qemi konferensoone. 98 hini Boonga. Geta maachi beet Kafechi buushena'o waatete. Hogchi wodde daqqo beetina'o waata areechu womichi mallo taaddaneta tawo tokka waaqqa. Esho wolle yagitone, eeno ebo bedach, geeno tunemmo taane no gabach. Ta beddi wotto waro ta shalligito. Kafi amittino kice beete geta waanowa. Boono yechi yechiqqi waaton deebiyete. Qitina'o kasho maareba, beetina'ooch Yeri genje eenon imballi. Kafi dica, Kafi oogeta, beshi bi geta, beqqemmontona beetalli. Qisso kasho maare beta yitooche tabattiyaano. Dokter Habtaamu Argayin. Arooba, maachene bo waato. Illa Kafinno eebe shoone bo yibbaata. Eefi beetone. Eebina Jarmano xaafiye iibeeti moonde kooretoni shemmahete. Illa laangeete biiberiyete amo iberootu nay. Halle ebinoone kasarto. Ebinoone no shigoon beddaa tuushito. No toommon tuushito. Ii beetona wodde yuniversitiche waati tamaare buushsho doyi beeto waato beete Kafecho. Ogoti doono Haile Maariyaam Dassaalew beetone. Mirce natoni, 97 mirce hillooche shimoro ayena. Ogoti doono Biraanu Addeelli shige ceeqotonooni Yerbo eenon genjiiballi. Aro bo beeti booto gaaba giidech booto tuneta. Emmoon kiciton. Taachi ariyoona getone, kicitone, yibbaatiitone. Bo qumo bulle moommi ete. Kafecho kiceeta. Ebittoshine gette. Ila mushe ishotuna no ayyaano battotono. No ishi no beddato tuno. Wodde macco no beeto tuno. Wodde ariyacho no tuno. Ebin batto waayaqqaanoa. Ikke michire qane mise saatoni. Qayonen bito. Non beshebe bito. Halimo ba beddi. No alla aallaqqan no beeto. No ibine getan no alli. Yitteto no alli. Ii beetona ashi qellooggi boono gecho taachotte ba. Ikkikko ta cikki xu'eqqa taan tokki waato. Hala cikki ammito beeti. Emoon bi qellooge daana. Ta are gooroche kootaqqa ta bemun ta baddalto. Ebbootoochi wottaqqa no bedo qajjate wolla. Qititi miliyeena shon kerono qajjate wolla. Aroobe elleyo. No be gido. Barano dano beeta sheno no shatti beeti iiqqo. Aallete nolla. Hala no qiiccaa bee gaata, no buushsho no dabbii gaata, iibeeti moona wodde moo mashaame. And Yeri gallatebe, yen Kafi televizhiino, Kafi reediyo, FMoona beshe beeto, Kafi noono shuune qoonqo tune beegeto, woraafo hinich wo beegeto, awudde maaco ichcheto rooban. Gorgorona qiicce beda'e bullo beddite, bechit Kafecho busho Yeri bidi moo genjiiba. Ittoshina tokkiina getone. Ebich qiicceto noone. No qelle woxxonane, no shaa beeto. Dechi no imma beeto moo beete, danooche no de'aa beeti wodde wodde moyna'o beete. Illa bi kello gaxxemmona no echo ge hono malla. Noni ho ab abchine bito, no awuddinno abchine bito, getonno ge mona. Gubbi beeti moyo shaawo tune. Geecci beto, koni ollano shappaano. Dona mona illa, aci maalle shooshotteti gooro aafiye. Gettaahote bi gette. Ebiche kechaqqaniye. Hini kafi, oce mooyon, yexana shi mittoche, and bedda, and baariyo no afo katinneta. Illa hammi beete, yeri gi doona, asho gondayi beete, gaawe beete. Shoko kettono, mo uchi beeto beete. Shoko beete. Moyo maa beeto beete. Wotta bara maayo beete. Ebina, anno beddeto, beddeto noone. Ashich bekkiyaach. Maaxo beeto tacha yuwa. To ooge, elle beetochi bulle ooge shiino kichana. Qiicce irito ariyaano. Cikki yoocha baadufe. Ee'o. Yoocha dufo abchene, uro qiicce ne beeto. Ebiyo mooyoni, kawechoni, andi wama imirtine gettane saabeto, yer gallete be. Amo beetno amo beddo. Hallamo lallaachote, halliton, amo alle waje, hallite asho. Ta wollaallo ayga hallitone. Hamma beetno ne, wotta xu gobe. Eche ta ketta geto beqqaniye, kafi ta amon wolla itto echoye. Gaanecho, amecho, beemicho, coomecho, bulla gaawahe. Kafi qocecho beetoch halla ga baatono waaho bongo. Amo icha immona echono qayi gaata wonneno moyin waayachone. Dookkecho beete, alando dooggi bemmo beete. Ini geta shaawache geto alli. Doogge gette bemmo beete. Illa qiicco allega dooggemmoni. Illan dookkacheti. Ibeeti shalli gonda waan beeto daronoch. Chi kino peshe wala ke. Ten ishbil meni ti kone. Wondi ta achi ti, kino to aro, are boshi gooti gaata. Itro daama aro ambira men kono. Eke be bota wala goto. Illanda asho bi amitno ne and qaawe beeto. Amitno qaawe he, bi amitno geto gecone. Illa ishbil mini ti gette beetno. Rano, wotaran shiwe bishi mecheno, rano wotarano Kifili bono kasho marewa. Kifilichi, Kifle Gebre Sillasi indeno. Tani hochi niho busheno. Aha, ebiyenneno, ishbil mini ti gette hone. Wotaran Kifiliyom gaa busho shiitone. Gaawe kafechi bushon shiitone. Wotaran shiwe bishiyomi, anaamo, gidech gaawe anaamon shaagitone. Are kexoche, are aacoche bushon shiitone. Ebgenneno ishi tunemmona noto mo Ishbillone. Ishbillo bulla kica Ishbillone ayena Ishbillo Gomire Ishbillo gette hone. Gomire Ishbillo inde tate wodde ne xintoocha moyena waahone, Yem waahone. Mano kaa reqi barbarine wa yaro shaddi bito, ebna Gomir wa, Yemene waaqa, Gomir no geto. Tana ara awuddinne shijero beddite. Yem gaba bet. Yem waaha gabbi gette beshawoch. Geeshina, Saylemina, Gawattina. Danoch Yemi ino beete. Andi bi beeto Geeshichiye. Ebiyeme kaarona maneena'o waaheete. Tarono gaatanochi qaabbenona. Noochino iberochi ibeetnona waaheena'o ikke nde busheena'o. Argeppe achiyeena'o waa kaareheete. Achena bona kaare bono. Taala qaje bo achon boggi bona. Illa ne nati biyaach ta yaro Ishbillotun be. Iyone are illa bulle moye timittano giyacha. Echimmonane ikketan yesheno, iran shawaran gabres, giraro ari mino ahena. Gubbe gabbon gabbona shuniyaache, Ishbillo. Shuniyaache biya ichi girariyon. Gabbon xu'o, Yemi waahe kechito. Gaanne qiwoono, Yerin gumoch kaado. Aachon boggi gaataan miixa, taron gaatanochin aachon noochon boggi tino. Aachon boggi gaataan miixa, aacon kimmichi boono shi baribareta. Godefo kimmichi boono yaro barito. Shillo taane qinoochino nookketa shiichiti wuro waa Gomiri kinda. Iyoni shiichiti wuro waa Gomiri kinda shillo taane qinoochino nookketa. Aachon boggi gaataani miixa aacon kimmichi boono shi baribaretena. Gaanne qiwoono Yerin gumooch kaado. ይሄ ወርቅና ሰም የሚባለውን gaanne qiwoono Yerin gumooch kaado yoone. Gabboon xu'o Yeemi waahe kechito yoone. Yer mashaamon noochin balle ebina waahonoone ayna Ishbillo noone, Ishbilla yagito noone, waahechen shaagaan honoone, no waahonoone. Ebina, ebin waahe na'o ariihete no manena'one. Yeshowich wotta shawo maachetuwa wonne ippoona shawo maacci bono kuxeeti kuxo aabicha yeshe geto alli. Kejje xuggeena'one waahena'o wonde. Shiijjoona. No wotta nageroona waaton. Gomir kubbo waagi yaqqa. Andono beeto bishawo ejjo xuuphalli. Arochi no qaabbicho waaqqi ahangite. Gaannete. Taaton debi qeejjite. Taatowan hammi gimo maggoon. Anikke nabona naachi. Qano hiyaa kemoone naase guttumaa raawoocho. Hanachi, guude qeejjooch ikke nabo waatta wodde worefon bi giyeeto. Yeri bonoshi noogi balli. Macce naboon yaahina. Taatowan Beete Mengistooch Addis Ababa hammi gimo aroba aaxxoone. Ahena, hammi gimotun yaan beta taaton debi qeejjite. Tarono Geeshera oonaachi gette hoone. Ille bigeto ta Abejje, ta niho Besha, bi niho ta aayi, ta aayichi niheeno geton. Awuddinne noo, yene qaxxitenya arattenya soo nacho. Dejazmach Muligeet iibeti ureeno, Amaareno, Liji Yaasin kaadi hoone. Ini Shawa Benchoon waaqqi beetino ayin. Koya bogeta Liji Yaas womi gommo mucce bowa. Anta gette taron Geeshera oonaachi hammi tani yaani heno, haana uddino. Hammi Liji Yaasin shimitte hume saraawutun tookke. Debi Dejazmach Muligeet shune gaata. De'a bigeti gaata immehe, shuniyehe. Biqa ga ittin tokko ye bone. Iqqi bowa. Dejazmach Muligeeti waa hin canni tommo bedda okke qaxiri waa kisho miqqi bowa. Men gutte baddi saraawuton debi gomir qeejjin moraachito. Liji Yaasin tokki. Taatowan hamo amo mone mona deebo tallamo mone. Ibes moochi ebo mon nageron no waat qoodooch ishoomi gidoon daneton. Iraashoon awudde uucho otto Geesheraasheton. No Geesheraashemmona no mane no waahe na'o otta bono geppe taato beete. Waahe taatooch. Gijjo beete, ariyo beete, giido beete, sheebeyo beete. Halle uho gaata no chuwane waat. Xukkete gabbo Geesheraasheta, xukkito? Geppe taato, geppe taatooch. Waahe taato beetete. Andi no boono shawooch, awudde wotte Geesheraashonno qaabbeno ichidete. Taachon shigo uchinnete. Diyer gallete balli. Awudde wotte Geesheraasho waaho waane gattore ach. Ubbe geeshe gijjore gattore. Ille nagaro imuwal. Qaabbina ubonoshine no guuchonone. Nagaro geto nallo yeri nallo geto. Yeri goyache, dafache, hagache. Ciinne. Illand xukketa sho amo beete. Xukketo. Nuuse nuusen xuqata are xukketichi busho aafay. Ebi oomi mooyone nagaro gette nagaro geto baqa yeerichi nalle keyo getone. Nuuchi nagara. Ubba kica yeri nagaro. Yeri nallen baqqa naacho naacho ndago challe soch. Ndam tocho beetuwal. Ando to oge she ellechi na ocho oge hin ogichana. Naacho daamit nagarona. Acora amit tere honon ikke gete. Acora amit guudo illawaatach. Hamme bem to shame alla. Gabbora amit nagarona gattora amit tere honon ikke gete. Gabbora amito ok hamme. Ohena to bi goch mootachwa. Yetim ayidel. Ebon nagaro goto yeri nallo gotone ebichi. Ebine ma amitino ciini betona genne ishbil miniti ne tinittanochi itto geddito. Genne ta genne ishbil miniti tani homanine, tani homani wotiraan indenone, kifilichino, wotiraan shiwe bish mechenone, okkibo indemon geteti yabeto, tashunna bet moniyaro. Geritti dimon qoyi balli. Ta shunna beto ta beto Kafech anaamitino ta waga ta imik. Andi bi koy be geto, ko nammi koy modda yeri qollo alli. Dimo mashame i hamo alli, echeyo alli. Ila miri fesho ebine. Ebichi ta gen ishbil miniti. Wotiran shiwe bish mechenone. Kafe anamoche aafo, wondi getta zitine. FMona beshetimo ebine. Ne woti Kafa kaaloone. Aroba. Ando bono qaato. Mangiste agazazo nokki be beta no shuniyete. Tawaro shaabeet andona. Gaw gaw sheno beetete. Ebi woti. Naachitino gomire waangenne imbo shaagito. Ille wonne shaago bin diplomasim cimmir no. Okke waaqqi achi bishaagimmona guttara gobeet agazazon kuphiyet. Okke maxxe waato achi yeshaam. Gine kuphobe. Ikkobe tokko challo. Ebi oomi gabona waaqqi maakko weddiqi tani omani shaagi qidaamiyone wotiran shebish geto. Qenyazmaach Gebresillaas geto. Qenyazmaach Gebresillaas geto. Ixaaliyo Kafini ma Itophiyen bi worariyoba ikke mixxe anaamino. Grazmaach Phaawuloos bino gubbi beetete. Sawoyeetino, kooyeetino, kisho imaaneeno, geeniyaaneeno bokke baachi. Amaaro ambiche hume arbenyo biibbete beete. Areeno waano waa ukkireete hiniich. Grazmaach Dabbab geta, Qanyazmaach Ijjigu Limen geta, illa wotta Aabo Gaata geta ubba wayne ukkiro ukkiro. Wanna keno na archa keto wara fageta wade gadecho በጀግንነት ስመ ጥሩ ያበቀልሽው ህዝብሽ ኩሩ ከፋ ልበል ደጋግሜ መጠሪያዬ ሆነሽ ስሜ። Geesheraano Abejje Bashi bo shaabi tabeena'oche Woragarki beeto ishibil miin itichi shooshoone. Ebi shoosho wotta Tophiyen yitti kemiya mashaagiya Xaaliyaane ginoyich kisho imaache iti gini yanamna'ona ishitone. Ebni haabsheena'ochi keenon wodde kaallo jeworeto shillaasho wotecho shifaro. Iibe shatten oyibinoommona ximboneti i duubbimmona. Barbare xaa'oocha wayaabe no dicceti shigeena'one. Tunebaani xiisheti kiino nooch odimmino no ibbeeno Abejje Bashine. Wanna keno na archa keto wara fageta wade gadecho በጀግንነት ስመ ጥሩ ያበቀልሽው ህዝብሽ ኩሩ ከፋ ልበል ደጋግሜ መጠሪያዬ ሆነሽ ስሜ። Shooshoch ammane no amma beeto. Shaago gaa beeto ebinani. Gomiri darge siraato ba bushaabe ukkireme beetaane. Timirtu maaqa kafina waati ikke maxaafo. Bixa afe beeto Amaarina tunemmona. Ishibilli shooshe buye beeto maxaafo anbebe allo. መሰረተ ትምህርት ላይ። Ishibilli? Ishibilli shooshe buye beeto. Ama geto? Shooshechina'one geto. እኔ መጽሐፉን በአይኔ አይቻለሁ። Ebi yoomo shoosho ariyete andoona. Indawum, ando ishi goole woddo ceegoyina. Hinga waati duubbiyooch gutte tamaneeno maacheeno beetete. Boono bee boto ceefo kotiyaajita. Miknyatum itti aafo duubemmo woni boono shooshe beeto. Baqqa tiijiqqina wonnee chon. Ande ne bo hal ebo hal ebo challiqqe haliqqe eppiyete. Shooshe ishibilli shooshe buye dargo be maxaafo. Inna ishibilli miiniti inti no qaano. Miiniti keneeno anaamino ne ettane. Gabresillaase yella be kono le miixa. Bokkeetino, ecceetino, arbenyeeno, sawoyeetino. Ebiya hamen dono kafina ikkikemo beetone. Iraan Wotaraan Kifil Yaltani Homane busheeno boshi ijjo ከተፈጥሮ ባህሪ ውጪ ነው። Ebi baroono. ሚዲያ ላይ ነው የሚነገረው። በቤተሰቡ ዶክተር ልጅ ሁሉ አላቸው። Baatoona shiijeehone. Ebi kaaye echecho anaame amoone himmo. Busho baatoona shiije. Ebi busho abcheemmone. Yibeeto mona aafa ariye isqaabe noohim busho gafine xuqemmone. Iraan Wotara kiyo biishichi xuqemmone. Ittin gedaache hin busho. Buwaato gondiine buwaato. Ebi busho ittin gedaache gin gabboocha dibigo indammo aro kubbo ne. Areeno bi kubbo ayine inna bo hallaabchiine. Taahe beddeheyo. Wotiraash itte beshemmone aro halla shawa bedda himbiyeemma yibeeto mona tashaabo beddataane. Eenon taqiteheyon maro amoone immona busho wuxo itte gooch qajeheyon qaje wuxaach aro bat beeya yibeeto tashaabana tatta. Taaye beshemmo ብዙ ነገር beebe iqqi bushon wuxiyaache bajiyoone. Baji bo waamin busho baatene shiijeete geta ikke minje achiyo bo busho shifari beeto ani shoosho woyemmone are shifari beeto shaaggito aaha busho gafineemmona are bushon guuriyaye lataano aalliyemmonetu. Ebichina boona Iraan Wotaraano sheebushi bo busho walle Kifilin Tani Homanen tiqqiqqi caano qorado bi ceron caaniqqi miimo gashiqqi beeti nibraton tiijiqqina bo hodi cimoton hamire. Ne niheenowan Gomir beebe, ne niheenowan Gomir beebe, ta bushon tiqqira hamire adaroone Gomirachina'och. Gesheraan Ganamich, Gesheraan Bashich niheno fittaraalalle ne niheenooch taabbeenooch hin busho adaroone. Gino waa beeton Xaaliyaan gin ebi guubeera gooch ta busho oyi wuxemmone geso shalligito ne alla qa okki minjeche busho deeji bowa. Iraano Wotaraano tiqqata waahone Gomir waa bowa. Tani Homan deeba Mengijjo waate, gonne guuno waate, aro bo beetena gino tiye okken getteto mun gino tiye tiiti gino konin aalliihe bo dabbachina'on tookkiqqi awuddenata qato koye boyicha barahooch ooge barahooch kubbi giiqqi aabba uche kashe gatto geddiqqi aro gochiqqi adeti qallabo maaqqi kelle ikke baach. Hammimmo yexxo baach, Xaaliyaano hammimmi baandoo yexxo baach, yexxo baach. Anooch beshoobo beddaahe, na netsaanetooch beshoobo beddaahe. Ikke ashi yaroo beete. An boonoshi nacce mechone, boocheen bekkiiqqi amoonan bi maawi beeto Xaaliyaano are boocheene gubbi gattecho beetone. Illaro shago aakkiyaache aaco beetone immona are boocheen daammi mallete bekkii ikke ashi yaroo beete. Meen boocheen baree gommona guudiqqi daamooch wurooch gijoo go'iye, baree gommona hammiyeete, gubbaa shaggiye. Xaaliyaan xooro shagaa awudda balli beddimmi bo masaaroo bo saraawitoo beete. Ambuta hoora bo yaroo yeshebaddi bo aree yareena'o beeteete, hin naabreena'o. Iraan Cabaraanoo Mokonninich yareena'o maateena'o buta bo kashetoone. Iraan Cabaraanoo aree boonna tookki koyeete ikkeena'o. Cabaraa Mokonnin yebina koyoo gubbaa gaxxamee boqannaanee botooch yexxiyeete. Gaddoo qitiyoon, anaami qitoon, bushoo qitiyoon. Shifariyoo qitiye, keejjee balle dambee saraawitoo qitiye. Iraan Cabaraanoo ingidaa gishechi yaashoo haddoono woddiyaane shoo baa tarafi tarafiiqqi maarakeete. Maarakeetaa bo duubenoo, bo duubenoo duppahe, bo duubenoo duppahe, xaallooch dufaa bo shoochoo duppahe, qiisooroo echahe, aakkoo maahe, anaa mollee beene bi shuunoo lee beene chii bo waa. Genneenoo haach toone bo beeto mushoo waahe, eeppahe, eefoo haach qeecoo qaxxaree, eefoo gomiri kiishee eeppahe, ashoo dookii hee eefoo ok daaggiyaach Xaaliyaanoo beeti qoodooch getaa batte aree Shirta gene akkabaabooch Xaaliyaano mule dihoodi ure gaamo beshechin bo aalleto, Xaaliyaano ubbe dihoodi himmona jaanuyoo bootoo wottemmona ashi yaroo qaabeebe. Arbenyoo aay Tigroo beete, Amaaroo beete, barooch beete, ebiich beete, Kafa aaye geta aalle. Min yeeni maxxaamoo geteeto, ከሰላም እንትን በኋላ ነው። Aroo beechina oo tawoceto በእርግጥ ከሆነ tunabaal boochoo moon በጀብደኝነት ያለፈ የለም። Ebicha tiijenanee Iraan Wotaraan Kiflen arbanyee bushoo getena gomiree qaawaa mi hoonee tanii noo tookkiya mi toonee Addis Abeba daahena Geesheraan bashi taroon Geesheraan ganam qaabee noo laammiteete taniini intaroon fitiraar kexooche bo beetoo allaamittinoona biccoroo ibbiqqi albeenee maskeetee qawoon bushoo giishoochina nallafooch immiqqi, dammallaashoo immiqqi, Shirtee gilaasoo giddi biccoroo ibbiqqi nallafoo irkaamo baatoo beddaan gataa iyeena'o qattoon Addis Abeba yammeete daamaa arbanyee bushoo deqqii beeti yaroon Arbanyooch ichee beddamee waggo Shawa Roobiina, Roobiiteena Addis Abebee ikke gaachee Shawu Wotaraa Shiwee bushich daameecho bo bushooch oogoon ciinni beetoona wotaraa shoona woredee gajittinoona, ወረዳ አስተዳዳሪ ማለት, nallefe bushooch immiqqi, and shawunoo immiqqi nanihoo aaco, nanihoo aagatoo meechoo nayi qijaanee urenoon bo mucooch ayiniqqi Kafeena አንድ ፍሬ ሰው ማለት Addis Abeba oogogeenaa ootamaa oon bushoo ተማሪ ቤት Madhaanii Alem timirtee kexooch bushoon giijji timirtoo geddiqqi Ogeraan Taakkele beeti bo manee noo, ta manoo ta shoonochoo, anti Kaasaa Taakkele alle, Wotara manoo bushoo የተከበረ ሰው ነው። Shawa Beenchi beete, aroochin niheena'ooch wukkilloon mi woneeramo. Wotaraa ta bushoo taanee tamariqata maa taani yeshooti yeshi beebe, ta shawuu kada Shaweechi bo baddaa tamariqqi Wotaraanoo Ingilizanyoo faranjee likko ibbaatoono waa hoona uqetoonaa waa bo waa. Shawecho bi keemiitoomona Cukkaa cooch miimo nacco, ceello, aa'o guuqqi diggiqqi boono bushoon geejjiyeete. Miiraashoon yechiqqi gee yeelliyaano iyooni. Ebi beddaam beeta, eefo eefoye gubbee ishamo. Eefo eeppahe. Xaaliyaano waamona ilboo eefon gilxoona eefote bariyesh. Kafe wogo hambe leta, Kafe wogo ubba bi beetooch waahe. Doonooch anaaminetoono doonoonaan lee ariihoono, arii minawaa. Eefee, eefee ta bushoo giishoo diqqitaa hammeetan iyooman, iyoon ashoono dadena dadaa hammeenee taani, yee noommeenee taani yeshiyoommeete masaara tookkose. Abichee eefetena and coom coomo kohallo, woyinee wuya woya getoone, aroo biinoonoone. Oy elleete nani. Woya, woy. Neexahe. Asho neexahe, gennee ta shooshemmo beete, neexahe, wote oon baxxaati asho qajji qajjimmona ella yaggoollo. Eefo batta bira aggeeto aahena. Abo Shiwe, Shiwe bushoo Aaddoon. Oo taan Shiwe bushin. Abbu bukkeenee nooni. Abbo Shiwe bushoo Addo, Shillaasho Gabro, ገብረ ስላሴ እንደማለት። Yeshiyooch siniyoo: Shiwe bushoo Addo, Shillaasho Gabro. Shago kexooch beeta sheekkoota maace. Shaashi goodi gisheenote. Tage minji shaashine. Mecheeno. Goodi qeto minjooto. Shaasho kexooch beeta sheekkoota maaca. Shaashi goodi gisheenote. Shago kexooch beeta taacho bekkeba. Shabbi Kifini heenote. Oohe Ashebbirne iitto. Kifil wottaba ushoone. Shaasho kexooch beeta taacho bekkeba. Shabbi Kifini heenote. Shago kexooch beeta sheekkoota maace. Shaashi goodi gisheenote. Ebi quppo dameto ta gisho damoone yoon. Qufo aangito taroono meenone. Abo gaano qechimmo ta qechimmi kiihocho yoon. Maro qollo gaano qechimmo illeya, giraro taan geteemmo kashoddo akan taalle. Bo kasho mareeba maggooni. እንግዲህ mo gataa loreet ጸጋዬ ገብረ መድህን መጽሐፍትን awuni, ebi yoomon. Kiceena biito. Shago kexooch beeta iqqi kechiina. Qufo aangito ta gisho meenone, qufo dameto taroono damoone iqqi. Gaano qechimmo ta qechimmi eeyocho. Gaasho woqqimmo afta woqqimmi kiihoocho. Gaahe yallo gi ta kexo tiishe ta liyone. Gaare meeno maa ta hooch biyalli. Iqqi meene efoni boa hizbo ibaree bitunoona eeppiye. Eppiqi qa woye niro tiishe ta. Manjoone xiyaano. Bo busho ohin ashebireni. Woye niho qiticha busho echiyaano. Abo niroona manjoonote. Nihoona bushoonote. Iqqi bo eeppitona asho eeppiye. Halla waaye wayaano waaye to bi beebeetona and taano biiji biyanani. Echa eeppahe ebi doono bi naqitiyone. Busheeno andichomo mace tommo tiqqe miqqi oogoone. Amoone geto asho bi ajjitoon bi maabeto. Bini ho ayo. Illa kiyo woqqe anu. Chao ene geto muni. No cho. Qecho geto. Amo geto. Anno ani kesho sho beete. Angichin onno tibee no. Tani no angitone. Tani cholla alle. Hana bi dakono lemixa. Yaw midiyo getit tibamo isamaal. Geeshera no ganemeta yemibalo sowye. Kibdeto ibne getiyaache. Halla gutta balle bedde hone. Asho aalle. Shawooch. Halla halliyaach. Bicero idashin kolleje safaro boochone shagafo. Bo shawo. Kolleje safarooche hin taate booto beda awde bicero deege. Ishiyo guumi bicero. Genje bicero. Kishoona sho shaagi beetana. Ebich taacho hira bedaano. Ebin genje sho bi shaage ta shaaggiye. Hinu ano shaaggiye. Kishe tommooch bicere tefoona. Shawoona xifo geechaqqi bi amma. Wotta shaddehan. Wombero bokote gaande womo. Bokote womberoon tiijooch gurmaasho gimbe geechoomon. Ho hagge. Duwaxam. Ebaangitino koyetinone. Gubbe daango waato. Ayene ne bi manjo goto baqqan. Wota rano amo geecho ne gubbo bo dargon koyetone. Kabade kon kifli koyetone. Amerikooche geeno waatan bo shuuneto. President Mangistina. Geeno Amerikooche waatan. And Kafa kezi ke caakka hedo. Barmeelo na muxito caani Addis Ababa reebto. Dinqo shuunatinone. Baayike sheena'o tookki koyetina'o Qanyazmaach Habte Addis biinno shi and beeti doono Kidaane Addis efoshi Sudaano kimmitina'o. Areno geene diriddiroon amma niqqi Addis Ababa mi beeqqi nooro bo kashato. No amma eeppato nooro bo kasho maare. Xaaliyaane masheekino Tiitoye aroona ishe'i ikke geeshira sheenochi giraaro beete iyone no ibbeeno. Fitaraari Taayye Oonacho. Oonach geesheraano Oonach geto andi ta getteti Liji Yaasin qeejjisno. Ebi doono wodde bare moona bare qanooni halla koore beeti moo beetone ebina bi kechaahena, fitaraari geto bo busheenone. Tani iniho qaxxetenya Abejje Besha Taayye nany ማለት ነው። Ebizu nammona are taroon fitaraari Xaaliyaano waaho ba niheno koyetino geeshira Oonacho. Boni hi niheno gaallan shaggiyo koyetinone. Woronce gotta inno beto. Baroona, baroona. Oroome ginoona, bare ginoona. Hini wotta Amaaroona. Geeshira Oonach koyeto hin hini taaton tookkina, gaaksharachun tookkina. Iske Shebe no, hedut. Xooro mariqqina. Degera Amaarooch Amaare noona boonnane, aroobe gino martina. Inna ebo niheno koyeto mombo koyaachimo baato biyoona aroobe. Aggaxaamo baato biichi, ta niinocho. Biye kexobbo beta ginoti, haylenya gino. Waahe, waahe, waahe Xaaliyaano waasha hun deqqi. Iraano, bonaacheno okke qitiyo. Iti geta Xaaliyaano amoone bi qaawi beeto iyeete. Xaaliyaano, qaweeti isho kexo be yaay geto. Asho shokkaache ishooch. And wonne sheero tuna zaallan do yerino de'o tuni balle Kafecho yechi bedoone. Arango bokkiya bedaanon gabe godooche Kafecho isho waane. Shikko kaacce bedaanone. Halle biyo mi qiicen ta hammaane. Wodda gizo ha into. Qawoon tiijjaanon ashe kemo hakkiyaachi. Ash giidon de'ooch. Ambare yerena ochon ari beetotosh. Imaachete boono bitiya. Hana shi gita bushochu gombon kemeto awoni. Asheero ye gacheqa. Ebo beemo gaawto. Gunde moochu amma yalle. Ebina, tanini qawo wodde qawo beete. Wodde qawo beeto ilbuni ocho burakto beete. Boocho bogillo no beete. Ebino goro uqanoni. No qoconi. Tandi dirbadde mandata beta hiijje shaweche waaqana. Taniyo ta qaabbecho kasho maale ba. Ikke booton taatoono yera alliyaaya. Ikke booton gomri giya dappaqqa kubbo ta beeto daakkoni no yaro. Daakko kemoni. Qawono kemoni, ilisto kemoni, asho mamo beetaro. Ebiya min xiibena ochomun koy mo taane bo shadiga baato qajji. Xaaliyaano waate gette. Wota shewu shuno. Jaani ma alli yokki alli. Shawo shukka chochete. Asho bulla hammi hajjete. Hanni bulla shajjete. Taate no abba qasti bennoosh. Emmo wammone. Iche hone. Ari nacco waahe, nacco waahe. Anda abchone. Labato alle. Geta qawone bi maci. Ile qawone bi xalate moyo. Qawo beta shon bekka tukkooch yodone. Xiizon yexone getena illa she yero wotto ta bato aalle. Qawoni caan bote yone chon shaagote yone echo qajji woccitoon boon duppichina. Geta hallaro bekke wo mo beto geeshina yesheqqi beeti bootoocha. Allamo taane ii beeti allamo halla ashallo yulle qibi eli bunna ihu ibeto. Ebaro beddan kubbi yallato. Allamo shunache ii bemmo beeti. Shunache. Bi immeete kexxon goro michiye. Allamono andi la baremo andi waati baton deebiqqi shixxi beeto, aha. Ashe wuxona halla allamtuno wuxo wondi. Iqqi geta beete meni allamoni yokkite ga al asho allay bulla. Allamo mulon kubbotona Shekki kaamo wan beeto Shekka, Gaalli kaamo wan beeto Oromiyooch, ebu wan beeto badda mimona ta roon fitrar echone wokket tanini. Bo gabbarocho no, bona keto and amo gawi. Shaxxe yalla ame no, bo kasho mare ba afchi no. Miyate na waa wochi hono waa hono amo gawi shaxxe yalla. Ne alli achin alli anta. Ilita alli ano abchita alli. Mara hella ame no, boono yaro boono zura zuro shaweto mochi wodda balga abashe no, no kuppe no, no qochacha she no. Wochi ta wan mara yalla mo abchinne ito alli ano alli acho abet. Illan da abchi bona yone. Ta mullo qorippe yone ikke bogeti mo beeti. Ta baro taane yone. Ta roon fitrari. Ta baro taane. Ebini macori. Ta baro taane. Ta bisho mixine yon. Bi bisho mixa mixine yone. Ta baro taane yon. Ta bisho mixine yon. Are biichi bisho ta mixa mixine. Yon ta ro fitrari. Aco ta he labato bijia mone. Hin uro waati womo kubone. Hin uro waati womo kubone. A shaxxalla mo chone, ta waatine. Mara hella mo ne o waatine andamo gawe ii beetooch hamo gawa. Ihuro wanammo waach. Ta gido alle. Kubbe iti bono geticha alle. Ta nacho gide cho ka qiti. Ambone geda qawo shakke asho hammiye dabbiyete tariyete. Hini wayit Bonga. Wa bono shaga wokkelo giye. Hare ajjo mi alle are Xaaliyaano ceenniqqi beete. Waa eba moone, qawo kinde, kinde caach, eburo amoone. Ikka allamo taane, aangoche maaqana kexo maane tafitu yercha get. Ta bato shuuniyache. Illa qawo baro aalle, aalle. Allamon shunanone gette beeto. Hane allamon ta gaata wuxabe hoy amo wanne. Ta allamo. Ta allamtino gaawone. Uron duuri hone walle faranjo. Ta allamtino gawoto bemzado. Maro le kashe echiznoch. Ta allamtino hin turon bahadire. Ta mo leote. Hal betano ta koy sho allone. Ittinona. Ebi wa taato, Xaaliyaane taaton ta iqona gettone. Nacce kaawu taato wemmone. Yagegizo. Kaawu taato waa gaata. Kaariya hote. Gommo kichemmone. Shawon wodiyemmone. Xuuron deebemmone. Ashono dojjemmone. Kaariya hote. Shune bote iqqina. Ta iqqo aaf getti to. Ta ebinal ta waato bareno ariyo jim bono alate. Ihi bo immona gaase, ande bo immona. Oogi worgani beeto, bogeto toonone. Wodot, uro, ishi miixone beete yalla. Ando miixo beete gette tombe. Ehe miixo beete mara hella mo beete. Tay qo beetooch. Eb shaxxe yalla mo beete. Eb gabbaracho beete. Ari hote, ari hon. Hanaach ashranate aaf. Kaawo weemmone iqqi. Ahli awte iqqi. Alle to beddem shawalo ne iqqi gette none. Geta, illa qawo imo akkiyach. Ne shawo champ. Allamono kichib. Mate zibro mo caani waat no. Menin deqqi. Gabaxo unu to mi babes. Illa gubbe ciro gabaxo. Gabaxo no bakkonal. Halla halla gibro wan no warwa. Ishin alle. Asheno gettom. ምኒልክ ተወልዶ ባነሳ ጋሻ wono warwal. ምኒልክ ተወልዶ ባነሳ ጋሻ ግብሩ እንቁላል ነበር ይህን ጊዜ አበሻ። Ishi beroto. Afchoba. Afi Minlik yihew. Adu toorenetoo ba. ምኒልክ ተወልዶ ባነሳ ጋሻ ግብሩ እንቁላል ነበር። ግብሩ እንቁላል። Gabxo bi maay sho unqulalu atto bemahedu aro bejegne no boona kasho maare be Minlik dokina. Echim mona ayi be woote. Echimmona ta ro no andi illa ta hamona hamma beete, ta gorooche ta hammemmo. Ebi getti beemmo gaabotone, ta gorooche ta beemmo. Ne bi gettimo no gettemmo taane. Iitana, hini aalleti ta hayidechi beeti, allamo, aabchi she bi gettemmo. Shakka aallete, Kafa aallete, Gaalla, Oromiyooch aallete, amone gaawba. Illa hamre, taach ne gabbartoye, ne boonoshin gabbariyo. Indawum gije qato aromun. Deebene ni hoocamo ne allech indo taammato miccita yizo baatooch. Deebe yoono mangijoon daqqi allaamoon kichiyoon. ምርጥ ዲፕሎማሲ ማለት ነው። Ichi waa kexoocha mibo beeta jaano okke koyo wottoon men Ingilizoo moonto waa hoone getteho waa koyehe Xaaliyaano xeebbahe dishembewo wocahe taandee dino Giraazmaach maa fixi gawaate koyootino. ጥሩ ተዋግቷል። እስከ Shungi beddaam boora ammito saaddedi eboshi koyammone ta aroonooch baato qajji aroon taniini ነው። Baato qajji, baato qajjimmo giraariyoone. Are koyeta beeta wuxiye shogino ata baato qajjiye yooni. Koyeta beeta wuxiye shogino ata baato qajjiye. Koteta beeta maanje sho eqqo biyo hammiyo. Abiyo kiya, maanje sho eqqo ayna biyo hammi. Hin baato kaappi beet na daayo waataddiyoon caammo halla allooto. Biyo afaallo. Baato kaappi beet na daayo waatalli. Baakko ciici shiifoota tesalliyoon. Baakko ciici be shiifoota taalli. Baato kaappi benna daayo waatalle. Koteta beeta shiifone unan, baakkone bimaameto. Koteta beeta wuxiye shogine waa, koteta beeta wuxiye shogine waa hina ta baato qajje. Koteta beeta taach maanje sho eqqowa, biyo ha aallahe. Iqqi aynon, bokoye shichon, giraariyone ibeetone, ta waayeto. Bokasho maaraba aara yiixe abba shirto bane, bokasheto. Ta wotta ta shiijeto. Aara yiixe abba shirto ta shiijito. Aara yiixe achaa shabaatto. እሺ። Naariyaan taane geto qawaqqaani. Ebina shiitone gubbe ibaroone busheeno mixitone tone. Taarong Geesharaanganami mixine. Areeno ta baro taane boyto. Gedi na no mixi. Bi foon alla maganame kono. Ta mixin shi immo taane. Mixaamixi jawo. Mixaamixo alla man dee lata. Mixaamixo moono noo getaamawye afchoonen. Mixaamixo ooge shiqaaro kootaanowa, mixaamixo aalle mixine, ta mixi taane, ta baro taane, ta busho mixine, ille bi busho ta mixaamixine, ine boyto. Abeet. Alla, mixoot hoone bi. Ebi beemo wal. Hini beemone. Mixoot hoone ebich yeri gallate balli. Shiijo baa kuxaaya. Iiwacho ba beeba yaa woyimmo nashoor yaache. Asho ebi toomooch men dono qisicha busheeno ibaroone mixaamixi. Iritiita asheeno iritiitino. Geesharaanganamchoon hini Kafa beeto oogeeno dam booraariyeeti. An katamara Admaasi arihone. Iran gawaatinan Tasamma arihone, Tasamma Gabrewoldi. Haddichi booto. Ariiheet. Taro awara alam arihone. Echemo bo getti on bullemo. Geesharaanganami. Yiixee faraasille birewoon. Yiixee faraasille birewoon. Nootte birewoon. Yiixee faraasille hoone. Ichi Addis Ababa hammiya. Addis Ababa hamma beete. Ittin taggiya. Amooch geeshe disaachettino. Booti tara, tookki tara. Areeno men yiixee faraasille hoona boraammitte. Bagoon, bakkeme'i. Jaanhoy gibbooch gashon. Jaanhoy gibbooch gasheta ምንድን ነው? ከምን የወረደ ነው ይሄ? Inda giijo ageye wotoon. Inda gimmi giijo noo ariibeeti. Gibbi ministeerooch giijo maanji ine bo giiji bago baa shokke shaashoommen giijo bikke amoone buro. ቡሮ ባለባት አቤት ከፋ፣ አይ ከፋ፣ አይ ከፋ፣ አይ ከፋ፣ አይ ከፋ። ከፋን የመሰለ ሀገር የት አለ? 50,000 ብር ስጡ በግ እናት እንዲገዛ እዛ ወስዶ 50,000 ብር gub wota ichetanal. 50,000 ብር aroon yechiqi dekkichi men gibbooch gasheechi waa hoone. ወና ኬኖና አርቻ ቄቶ ወራ ፋገታ ወዴ ገደችው በጀግንነት ስመጥሩ ያበቀልሽው ህዝብሽ ኩሩ ከፋ ልበል ደጋግሜ መጠሪያዬ Bagooni daami buwa hireeta haaneti abbeti gabe gooroche bagooni mixone hidiqqina. Beshi beshi bago goora rame aeroplano caaniqqi. Ikke guzoona bagoona tunihone. Ikke guzo boona buwa shoona miyeete. Jaanhoy buwa shon yechi Ras Mesfin Silesh geto boochi xeqlay ministereno. Ras Mesfin Silesh, Ras Mesfin Silesh Geesharan Ganamich abaljeno. Boobsho tamano getone. Hiina uchartone bika bo kashato Addis Abebana. Worqine Ganami Kaazanchis akkaabi. Worqine Ganamichi kittineni yeno, ራስ መስፍን ስለሺ ናቸው። Dejazmach Geresi beetino and Geesha beeti doono Tashoomichi kittineni yeno. Bo abaljo ራስ ጠቅላይ ሚኒስትር ነው። ይሄ እውነታ ነው። ስለዚህ ቤተ መንግስት gimo keyo boochi beet ማለት ነው። Mixotino, neereno mixeno, mixeno. Ne boocho bare gooroona and tageta kooro beete bo aangoone hin Kaf macco and no. Ane ikke ayinuun ikke gooro ta tiijjena asho iberoone. Ittoni biich biichoon baaggeto gondoone. And ta wotira waan ta hammeto wodiza ikko ebiyoomon biicho baach wocci wocci bi waa maddoone. Biicho baach ebi tuno. Ina asho shaashiyooch Manjo, Manje guudo, Manje raasho ooga ginaanaa mina'o beeteeti, beeteeti hajiitina'o, beeteeti nalliitina'o beeteeti. Ebi shino daakki be ashiyarooche ebine iibe ashane dookondo haafa woogeete bemo ariyoote ejjo guttinno. Haafewon bulla aroon tookki indoon tookki xammiti maamo eeno yagaano qitish bi getam ashichoon tookki bulla xamo wondo ashichoono imibe biichoono getibe geti yabedo iibeeti mixa mixi yerino. Qemooche dookka yali geto taatoona echeemo እንግዲህ taroon Geesharan Ganami Can mikittile gajo tuneetinone. Shiishindin qoroqqoriitino boone. Ebi baroone, ebi ando miidiyoone. Shiishindin qoroqqoriitino boone. Arooch kexo hakkiqqi ምክትል ገዢ ነበሩ። ጌሻ ላይ ማለት Can Geeshi balabaato yechi beena, Can mikittil gaji tun, በመንግስት ሰራተኝነት ማለት ikko ittinone ebdoono Itoopiya beetaashi noo raaneno, noo raacho Hayile Sillaase daaggena, aangito nene taanoti yaahine. Bo getenan. Shataane bo tuno ittari yemmo, bagoon boraamiti bagooni, ebbago amoone Hayile Sillaase. Ebbago aabichiqqi be, itti shawoobbe. Itti naayo waan behe, itti shawoobbehe. Beta nin nin de aabcha shiyaane oon. Ta ande aacomi yaachan, iberoone. Mixo mitaachan, chaac yaachan, daga fitiraaro michel, tagen amari amar aaxe. Are genne geti jikkimo beetan shoddo. Tani yesheno Balambara Zawude ta yi beetino. Tani wo qaabbeno. Ato Sabsibi and Addis Ababa beetino. Tani wo mane bushono, neereno. Taniwoch inde busho. Amar busho goto. Sabsibi inde eerano Balambara Zawude guchi aheena. Balambaras Zawude gochiihoni. Aggaara taaraqo getta be shawooch. Dambaariso addarano. Dafo geddiqqi, dafoona. Gijjo bashi dooco eeruuchiqqine qicci booto gijjoon. Qicooch baach. Boda gim wadi gijjo. Bage qicoona gate qicoon nooch. Dafo geddiqqi, meeno bashiqqi. በጣም ያርሳሉ። Moodele gochechino ahina. Geesharan Gana moto gaahitino. Nallafo beechi shokke damoon kexi oogi beeto. Barahoocham yexi be, yexi be, yexi be. Gaawo. Amoon yexi waabo immona, tani hunde, ta genni amara axi gettiso. Gaashe adaanoon uye iqqina, Zawudin taachi miti yeeriyon. Gaahe mana shommame iqqi, Ganamin taachi miti yeeri. ሰምታል አይደል? ሁለቱንም አገኙ። Gaashe adaanoon uye iqqi Zawudin taachi miti yeeriyon. Gaahe mana shommame iqqi, Ganamin taachi miti yeeri iqqi. Bo ito immona, tage amari isho immona, ila aaco kitaachan. Uche beeto amo gaatane, ila woddone are mooyo. Abchaanne aangito immonan. Abchaanne aangito, abchaanne aangito, abchaanne immona. Ta aangito, ta ande aaco kitaachan, shaaci yaachan. Bi maa beeto gaawon aroona. Aangi biceere, biceere shengaro ne xochon bi beeto. Noo ibbeeno noochi qoditi xawe noochi ikkotta xiraar dachichi keemoone ibna shatoono. Geeshira no bejje bashi dabbi minoona noochi kaachitone. Shaawaran gabesho illamon ta gette shoo beeto. Shaawaran gabeshoon gettiyoonem. Gabboon xo yeemo aahi kechito gaannaqqi wono Yeerin gumooch kaado ያሉ እሳቸው ናቸው። Xirar dachina karetino. Kaareetino allan. Ani amo bo kaareetino, kaareetino asho beete tippecho. Ikke moo imbono illa gomiri tu bon kiche beeto aroocha. Gomiri qino doye bee booto. Taggoye xibe booto. He? Taggoye xibe beeto. Iriteto bi eche gaata maacharooche ichaan taho ichaaye magaayo ichaaye. በጣም ህዝብ የሚበዛበት ማለት ነው። እንደገና shune booto የፍቅር ቦታ aande biina xiraar daachi shoddechino. Ohoo ariyechino. Ikke dino xiibo beeti hone. Bo kasho maara beqiti hone bareeno. Tippi nee naage yeshi hone. Tippi beetino. Yetaach ashiboochon illa tippecho biixi boonge togondo. Kaayoochi, kaayoochi, kaayoochi yooch boonaa iimina naage boggeneen shiichi bo naageto. Geneen doono naagi hone yete, naagi getaa beshe caammo yicciti gaammo dalli hone getooni. Beere hone ceenit cuudo yoone hone toomaraake wogech. Ceenit cuudo gaashon bi noono ciishiti hoche yoon. Gaallon bi baata wogiti qome. Getti yoone oo naagi hone iti getti hone. Taa no yoone taa amo ichaa bi naagemo. Yebeete shaa shaake jetippi beerooch biin yahalla qejit taalli yoone. Shaake gabaxoomi qoccoon biich yahalle maanjit taalli. Yaccoomi yangoomi geshachin diha daqqoti yechiqqine yoon gin. Yalli taach bedi xibeen aroon yino yechiqqine. Gabe nagarooch gaani damba giddi bo shakkita. Gaare gooqo waaxeti gubbooch koborito shotti bo tajja. Biin faranjo, ta bulla faranjo gora waa gaata maachoon gedde miizaaneen gaashooch. Fattaashe taato waaga bi gaayoon cook yech emitaane. Xiibo. Guttara gotaroon yeshiran ga qahoote yeericha geto xiibotoshine shune boote. Guttoon nune guttoon shune idaachi yoone. Genjo beeta bulla ebina qabcho qaawaqa. Beetino boote bo yegitashino bo beeti hone mone. Ceeggitoni uutu busho taroon qocco yooni, taroon gesharan qocci hiyeeno, uutu busho katamalaan busho. Uutu busho taroon qocco, uqato shappaani dawuto yooni, ayisaaten dawuta ayikeeno. Uqato shappaani dawuto, uutu busho taroon qocco. Aache diiqqoomo qeha imaamo yooni, qehi gette boodan ta safarooch. Qeha imaami, iraan qoraan imaam tani yeshen. Aache diiqqoomo ibaroon. Qitoobbe dichi yaabaa kichi daaro boy ichiiso. Katino በቀደም ihaadiga daggo. Yaabena miimo yeche daaro gotana yaabaa kichi qine daaro boy. Aache diiqqoomo qeha imaamo aaco sheytoommeexo bashaalle yoon tani hu. Aaco sheytoommeexo shey gette baacan ta beessa farobeta. Bashaallo uuqato shappaane dawut uutu busho taroon qocco. Taate yeshiixino ganamu. Ahe gashecho guucho ta faro. Malleti gaawe abbi doolle yoon tandeeni. Malleti gaawe abbi doolle. Maneeshunech bulle bosh. Kukko gubbooch beeton be'itote yoone. Kuusho dachin yechitoon waayetote. Woraafa ala waayaache waayaanno. Yoone ibetone taroono. Taacho bito. Oogeeti no Kafi televizhiine prograame dabbechina'oot. No ibbeeno Geesheraano Abejje Bashina no geddeti yago itto dabbitune bi shaahi beeto. Tunebaani boommi xaweena'o boono beeti beetoocha oojji beeniye boono echeto. Iboomme worganikkim xaweena'on nooch kaachit no ibbeeno eeno ginjemmoch qaataabe. Iboommi shaawi dittina'on koori koberetaa shiijeroch beshemmoch gijjecho bi gijjoona iiqqechoona ariyecho bi yakkitoommona halliya beddiye immon no aade wochootuniyoona bara beeton diggebot diggootunaba.